Ye vinya ngethwa nyie nĩ o thayũ, ĩtina wa thĩna ũla w'onthe nonete, ĩtina wa thĩna ũla w'onthe nonete, nzikatiwe mapenzi ma twĩlĩtu twa sukulu, ũsikatiwa mapenzi ma twĩlĩtu twa sukulu. Ngalĩkanĩnda, kũlĩkanĩnda, lũmande. John Mutua Muteti wa Kakuku Boys Band. Nĩvo mũnene. Leo ni siku ya kusikizwa kwa kesi yako. John Mutua Muteti, ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa kwĩthukĩĩw'a ĩkoani yaku, na nũkwĩtĩkĩlw'a kũkũlya makũlyo ngũsĩ ii syĩ vaa, yaani Christina Mweni, vamwe na ĩthe wake Julius Ndivo. Nĩwaelewa? Ĩĩ. Ambĩĩa makũlyo. Christina Mweni. Waĩ? Ĩvinda yĩla waĩ vaa nĩwatavisye koti kana nĩwatolokile sukulu na wooka ndanzinĩ yakwa. Nĩw'o? Vau nĩw'o. Ninyie naũthoketye ndanzinĩ ĩsu? Aiee. Nĩnookie ũkwĩsĩa ũke ndanzinĩ yakwa? Wambĩsĩa. Ve mũndũ naatũma akwĩsĩe ũke ndanzinĩ yakwa? Vai ũmwe. Nyie nĩnakwĩsĩ? Wambĩsĩ. Kwoou mavĩtyo maĩ maũ? Na yu naĩw'a neew'a mũsiki kyongo kyakwa kĩthũkaa-ĩ, mwendaa nĩke ata? Mavĩtyo nĩ menyu Kakuku Boys Band, nũndũ wa ũkũna ndanzi myaki myaki vakuvĩ na sukulu. Kethĩwa ti inyw'ĩ, ngĩsa ũtoloka sukulu. Christina Mweni, kuma walika sukulu ĩsu-ĩ, ũtolokete mavinda meana? Ndiĩsĩ. Kwata ta ũlilikana. Ngwĩie ndiĩsĩ. Nyie ndikwĩa nũtolokete sukulu ĩsu mbee wa mavinda 110 nĩtha ngĩkengana? Ai, ũsu nĩ ũvũngũ. Ndolokete o savalĩ 20 tu. Mbona waisye ndũlilikana? Eka ngũtavye, vaiĩ kwota na kwĩyĩingya. Bwana Jaji, kwĩanana na ũkunĩkĩli wakwa, mwĩĩtu ũũ atolokete sukulu mbee wa mavinda 100. Ũsu nĩ ũvũngũ. Mavinda amwe nĩwonekanaa sinemanĩ. Sinema va? Mavinda angĩ akonekana ndisikonĩ. Disco kũ? O na tũmaandĩkonĩ twa mĩsyĩ. Tiĩka ata yu? O na kwĩ ĩngĩ wonekanaa atembeete nza ya wĩoo wa sukulu, akwatene ituo na ivĩsĩ sya sukulu. Ai, ai, ivĩsĩ sya sukulu, yu wĩkengana ĩkĩ no ũwete ũla wĩw'a? Nyie ndiwaa ngũĩ na ivĩsĩ isu, o na ndineenaa nasyo. Mwĩkĩta ũmbonea. Silence in court. Vindyai andũ. Koti ndaĩa kotinĩ saa syonthe. Nĩnavindya. Christina, ĩvinda yĩla yĩngĩ ndwatavisye koti kana naũtũlĩile metho naku wandũlĩla? Ĩĩ. Na nĩkĩ nĩsikatĩtwe nĩ weka? Wĩsĩ metho ma aũme ti ũndũ ũmwe na ma aka, menyu me pawa. Ndwona mwĩsisya mũndũ mũka nginya akainamĩĩa nthĩ. Na mbona mũthenya ũsu ndwaainamĩĩa nthĩ? Nĩ wendo kwingĩva. Wendo waku. Oh, sawa. Ndina makũlyo angĩ kwa ngũsĩ ĩsu, Bwana Jaji. Na sasa, Baba Mweni Julius Ndivo, utaulizwa maswali. Kumbuka, umeapa kusema ukweli. Na yu ĩthe wa Mweni, nĩ ĩvinda yaku ya ũkũlw'a makũlyo, na ũineena ũla w'o. John, endeea mbee na makũlyo. Bwana Julius Ndivo. Ĩĩ, wa mailũ. Ĩvinda yĩla yĩngĩ ndwambĩtie ngũlwe? Ĩĩ. No ũmũnthĩ nĩngũkwĩta ĩngĩ, ũndũlĩle mwĩĩtu wakwa kũũ nĩkĩ? Mũtumĩa, nĩngũũtavya ĩngĩ wĩthe na ndaĩa mbee wa koti. Aiee, Bwana Jaji, na mũndũ mũyĩsila yĩkwoni ngayĩlea. Kethwa nĩ mwĩĩtu waku wa sukulu mũtũle kũũ-ĩ, we wĩw'a ata? Nini? Bwana Ndivo, ũmanyĩte ata kana ninyie nĩmũtũlĩte kũũ? Nĩlea kũmanya ata na nĩwe ũkũnĩma ngitaa mũvyũvye ta supu umĩte iko? Bwana Ndivo. Eka ũmbĩta bwana, mbĩte mũsee, ndi wa yĩka yaku. Aya, mũsee. Endelea. Wĩ syana siana? Atĩ syana nĩ syaku? Onethwa nĩ na syana ata, nĩ syaku? Bwana Jaji, hiyo ni swali kweli? Bwana Ndivo, hii ni kesi na ni lazima maswali yajibiwe. Bwana Ndivo, yĩĩ nĩ ĩkoani na no mbaka makũlyo makasũngĩwa. Tene ko wĩ na syana siana? 18. Kwoou mũsee ndũvangaa uzazi? O na ndwĩsĩ ũkoo wa family planning? Asi, yĩĩ, Bwana Jaji, ũtavisye ata? Yĩĩ nĩ ĩkũlyo ya mũthemba mwaũ nĩtonya ũsũngĩa? Kamwana ta kaa kekie ngũa syalie, o na kayĩsĩ kwĩmĩsya. Ethĩwa nditonya kwĩmĩsya, o na kũtũla mbũi kũũ nditonya. O na yĩkwoni yĩĩ nĩnakola sila imwe nyoka, na ndineena ĩngĩ. Yaonekana shahidi wa mashtaka lazima apewe muda wa kupoa. Kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 15 mwezi ujao, saa 8 kamili, na John Mutua wakati huu atapewa bond. Nĩ ndaĩa koti, mwa nĩĩsĩ mwĩndunga ĩngĩ lũmande. Nĩsemba nĩ naku mũno.